Жәлар реизара аҳәынҭқарра азинтә политика азы еилак имҩаԥнагаз аиԥылара иалахәын еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Дара ирыман алшара азакәанԥҵаҩцәа рҿаԥхьа ргәаанагарақәа рҳәара, ажәалагалақәа рыҟаҵара. Аиԥылара иалахәыз апартаментқәа рзы азакәан апроект дара ргәаанагарала иагу иабзоу, излахарҭәаатәу, мамзаргьы мап зацәыркуа иалацәажәеит. Ауаажәларратә палата аколлективтә гәаанагарагьы ҳәан. Ҳара ҳгәаанагарақәа артәы ҳаҩхьан, ақәҵара ҳадаҳкылахьан. Нас азакәан иаҳбаз, ҳзыԥхьаз, ҳазцәырнагеит ирацәоу азҵаарақәа, ҳара ишаҳзцәырҵуа еиԥш, нас ажәлар рҿы ирызцәырҵуа азҵаарақәа излацәажәо, нас ҳахгыло, ҳахтәо, иара интернет баҟьақәа рҿы, нас аԥсуа телехәаԥшраҿоума излацәажәоз, рызегьы азҵаарақәа, иара аԥсуа ҳәынҭқарраҿы излацәажәоз, абарҭ зегьы ҳахәаԥшны, ирызцәырҵыз агәынамӡарақәа, иара иамоу ашәарҭарақәа, иамоу аихьӡарақәа, нас ҳаԥхьаҟа иҟалар уи еиԥш иҟоу, абарҭ зегьы ҭаҳҵааит. Нас иҟоуп ара гәыԥҩык, нас изҭахым, изыдызкылар зҭахым ари еиԥш иҟоу азакәан, иацәшәо, иара апалата аҩныҵҟа иҟоуп даҽа гәыԥҩык, урҭ ирыԥхьаӡоит ари лҵшәа змоу закәануп ҳәа, даҽа ԥыҭҩык, нас ргәаанагара ҳаздыруам, урҭ зҽаанызкылаз ауаа, иалацәажәар зҭахым ыҟоуп ауаа. Ҳагьеибжьара нас иаҳзеиԥшу ақәҵара ҳадаҳкылт, абри еиԥш иҟоу азакәан аҽаԥсахрақәа, алагалақәа ҟалозар, иаҳԥсахуазар, нас иҟоу егьырҭ азакәанқәа ҳԥсахуазар, иаҳарӷәӷәозар, нас ижәдыруеит, нас 20 шықәса ҵуеит аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵара ҳаҿижьҭеи, иҟоуп азакәанқәа иахьа аус зымуз, иҟоуп азакәанқәа еиҭа ҿыц ишьҭыхтәу, иахәаԥштәуп, нас абри ҳахәаԥшны уаҵәтәи аԥеиԥш ҳнаҭозар, уи аганахьла апалата агәра ргоит аус шауа. Егьыс иахьа ус иҟамлар, апалата алахәылацәагьы ԥыҭҩык ус ҩыза ҳамоуп аҽаанкылара, уи аганахьла абас ҳахәаԥшуеит. Ажәалагалақәа нас иаҳзеиԥшу азҵаарақәа атәылауаҩшәҟәы аиура аганахьла ианааилак ҭыԥ иахаангыло, нас иара иахьатәи аамҭазы арҭ аҭыԥқәа нас ихаҳбалак иаҳмыргыло, нас ижәдыруеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ихаҵанаку аекономикатә процессқәа ихырҟьаны, нас иара апартаментқәа ракәымкәа егьырҭ аргыларақәа ицо, нас хәыҷык ажәлар иргәамԥхо ыҟоуп, иара нас ииашамкәа азныҟәара ыҟақәазаргьы ҟалап, аха уи нас азакәан иҵегьы аус ауроуп. Абри хәыҷык арӷәӷәара, нас уаҵәтәи хашәалахәы зауа, нас убарҭ ахәаахәҭра аганахьла умагьы-ума ашәахтәқәа ииашоу аԥҵара, нас иаауа рҭагылазаашьа шыҟало, нас ишыжәдыруа еиԥш, ҳкоммуникациақәа рҭагылазаашьа хәыҷык иуадаҩуп, нас уи аҳарџь аҭахуп, уи аҳарџь абаҟало, иалшома 10 шықәса рыла абри еиԥш иҟоу аиҭашьақәыргылара, азҳара, арҿиара, нас абри ихадоу азҵаарақәа зегь реиҳа нас иахьа ицәырҵуа аганахьла. Апарламенттә еилакы аилатәараҿы иҳәан еиуеиԥшым агәаанагарақәа, аиҿкаарақәеи апартиақәеи рхаҭарнакцәа рахьтә иҟоуп апартаментқәа Аԥсны рыргылара, адемографиатә зҵаара, абжьаратә ҵараиурҭақәа ахьынӡазыҟаҵоу, афымцамчи аӡымҩангагақәеи рҭагылазаашьа, адгьыл ахә ацлара, аекологиа аҟьашьра уҳәа ашәарҭара ыҟоуп ҳәа зыԥхьаӡо. Абри азакәан ҳадаҳкылар, ҳара ҳмилаҭ хыԥхьаӡарала еиҵахоит акырынтә, ҳара ҳмилаҭ аҟны иҟоу ауашәшәырақәа иаҳа-иаҳа иӷәӷәахоит, ҳабызшәоума, ҳҵасқәоума, ҳаиланхароума, аԥсуаа иахьа аԥыжәара ахьҳамоу аҭыԥқәа рҿы ҳара ҳԥыжәара ҳцәыӡуеит, убарҭ ашәарҭарақәа зегьы ҳара иаахтны иаҳҳәеит. Апартамент уи атәым милаҭ ааганы рнырхара Аԥсны, ари аҭагылазаашьа ҳа ҳрзыҳәан даара шәарҭа дууп. Ҳара иахьа ҳабызшәа еиқәхаратәы, ҳкультура, ҳҵас, ҳдемографиа изҳаратәуп ҳазхәыцша. Ари изы аҭагылазаашьа ҳара иаҳмоуроуп. Ҳара бџьар шьҭыхла ашьа каҭәаны иааҳгаз ҳара ҳаԥсуара абри аҭагылазаашьа ҳнаҭоит иуашәшәырахар. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит апартаментқәа рзы азакәан апроект Жәлар реизара адепутатцәа мчыла ирыдыркыларц шрыдым, уи ишәаны-изаны иазнеир шакәу. Я уверен, что парламент нашей страны примет единственно верное решение. Единственно верное. Вот какое вы решение примете, такое будет верным. Не, как говорится, не поддаваясь на давление ни с одной, ни с другой стороны. Хсааҭк инацны ицоз аиԥылараҿы ҭынч аицәажәара ирзацымҵеит. Анаҩс аиԥылара апартиақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәеи ажурналистцәеи аламырхәӡакәа иацҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.